Maneni iba channel angar aser repranger ajak dangi salem abener aser tanü asen Ao kin ayak dak sendakba nungi tongtibangsa asenok ita indangba ya. January, February ta süba, English agi ta süba ya asenok Aortem ita indang liang to, tenüng nungja liang to. Taba to, tatishitsü ka January ta sünung Anjeti ta ahar to. Ta ano ahar to. Nurtem aika de iba ya memetet dang to. Tera tetia. Taji iba tenüngtem, January, February, March, April ta süba ya asen Ao kia koda süra har iba ita shiaji kechi tetezü ana ken shiang ni? Ai, jao ta angatetba süra shidangdi. Mezüngbuba January nungi tenükba ya, asen Ao shinung, Anjeti ta ashir. Kodang Anjeti ta dir, anjet ta har i ta alibaji, ita ta asüba tetezü aiji anoktsür deji. Iji. Anjet ta har i ta baji ita. Ita ta asüba, iba dangji Anjeti ta aser. Kechiba Anjet ita ta ashir sürabang, iba ita ya tengkem mapang. Nisungtem, nüburtem, seni senbongtsü kanga dang tajung. Mapa ayonga aliba mapang. Joko alu mapa kecha meinyakba mapang ka ya. Anungji iba mapang nungi aika ailen aor. Karbo ayangtsü yangi aor. Aser ano aintsülen kinunglen seni senbongtsüji, ibai mapa kanga maliba mapang, ayonga aliba mapang. Anungji ailen seni senbongba ita ta asüba tetezü Anjet ita. Anjeti tetezü, ita ta küsüba deji zai. Ta Anjet ita tetezüji ajedi. Aser ano tanabuba nung, piu nung, February ta alibaji. Ibaji Tsüklai ta alitsü, asenok Ao shinung. Aji kodang Tsüklai ta lidir i ta alibaji ita. Tsüklai ita ta harji. February ita ta ba amaji. Anungji iba ya kanga dang tsüngsarusa. Alima kanga dang tatsükba mapang ka. Anü kanga dang apuba mapang ka. Kisa kironga iba mapang nungi ahar. Anungji Tsüklai ta alibaji kanga dang tatsükba ita ka asünungji Tsüklai ta ajar. Anungji iji iba ja ita ta asüba, Tsüklai ita ta asüba ta ratettsür deji. Ne. Aser iba sülenji tasembuba nung March ta alitsü. Ya tangar oshi March ta ba ya. Saka asen Ao shinungji Metsüremi ta alitsü. Kodang Metsüremi ta dir, tang ashi amaji i ta aliba dakji ita ta har ya. Anungji Metsürem ita ta harbo jiji. Anungji iba ita nung ya nisung meimchir chiyongtsü kechi sana metsü jangnatsü, tsük nungi tenüker. Iba ita nungi ali nung rema yutsütsü. Item metsüji. Anungji metsü jang aremba ita. Anungji iba jagi Metsüremi ta kaji. Ne. March ita dangji Metsüremi ta ja. Ai, tanga ngadir. Ta deji, i ta alibaji itaji. Ta pezübuba nung April ita alitsü. Metsü to remogo. Metsüremi ta nung to. Tsük nungi tenüker meimchir chiyongtsü metsü ajak to ali nung rema yutsüogo, tena yutsüogo. Taser ibaji otettsü. Anungji iba metsü jangji mamokseptsü atema joko Rongchi ta ajar deji. Aji April ita ko aji. Rong meyitsü kambok lepa süng nunga lena ba to kasem meyitsü. Ta iba dangji rong ta ajar asenoki. Rong ta ajar. Ta nung tsünütsüji mamokseptsü atema, iba ita nungji rong achir. Anungji iba jagi Rongchi ta kaji, April ita dangji ashir deji. Pungububa nung, joko calendar nung anoki piu nung May ta ba ya. May ta ba ya asenok Monobi ta ajar. Tetsü, metsü to rem hopok ang to. Tahar rong to chia yutsüogo. Idak to mo lanu, temulung atsüka adokogo ya. Mo to. Ja. Nu ta to, tila tanur dang ya, nu, nu. Anungji mo lanu to, rong to chir külen, mo to, temulung atsüka lanu adoker. Iba mapang nungji, ali temoho loko tsütsü. He aia pitok tsütsü. Ibaji mo lanu nung to ali temoho toka ibaji aia pitokba dangji Monobi ta jarji. Monobui. Mo lanu nung Monobui. Aia pitokor. Anungji Monobui ta libaji ita. Monobui ita. May ita, ta haba me waji. Taji. Trokbuba nung, June ita lir ya. June ita nungji tsabur shiba agi, Amyi wa angutsü ji. Amji am lir. Amji am. Ta nung, iba amji, tanga süngo, sünghembo, kinyan na madoker ha temulung. Iba am ya, amji am ya, June ita nungi, ana mulung teta adoker a. Kini dang. Tudong kun nung. Ta nungji, am ana mulung teta adoker nungji jo, Amyi. Amyi, tar. Iji ta waji. Amyi ita. Anungji June ita, ta aba Amyi, Amyi ita. Ta, anoki jembi teta adoker. July. Tenetbuba nung, English nunger o agi July ta aliba ya, Ao oshi nung, joko Chitenyi ta ar di. Chitenyi. Chiten tetezü, metsü remer, meimchir metsü jangnatsü ajak ali nung aremba to, teta adoker, tejang atanger. Sak nungi tenüker joko tanga buhotsü. Züngyi ama, mendi ama, onsütsü ajak tejang tanga achir. Anungji iba ita nung ya, süngjanglijang, metsü jangnatsü prokba to, joko mendi ama, züngyi ama, kechisana ajak to, iba ajak ya achir, ita nung ya achir ya. Nisung ya achir. Shiruru ya achir. Ajak ya achir, nisung ya achir, shiruru ya achir. Joko mendi ya wa rudin ba ro, chitsür to ya. To, kuya ya achir. To, kuya ya achir. Ta iba jagi, züngya metepa chitsü bar koda. Anungji chiyongtsü ajak to, iba ita nungi tanga achir ji. Kechi, Chitenyi. Taji iba ita. Chiyongtsü chiba ita ji. Taji Chitenyi. Tetezü chiten ita. Ta, iji ita. Ta aba waji. Chitenyi. Ta sürbo August ta to la. August nung to joko, item ajak to chia, to kalen tsük to mena arutsü. Anoki tsük atenba to. Monobia yutsüba to. Joko tsük atangtsü, amentsü. August ita nung to iba tsük ajak to arutsü. Alu to aru ji. Anungji alu aruba ita. Lurui ita. Lurui ita. Ta aji August ita ya. Lurui. August ita nung arutsü joko. Luti aruba to. Anungji Lurui ta alibaji luru ita. Alu aruba ita ji. Ta ka ji. Ta sürbo September lir ya. Aji piu nung September ang to. Ta nung asenok ya September nungi joko alu to hopoko. Ayongtsüka len chungba mapang. Ya taonba mapang. Ya zai chung ya war ya. Ta ayong ya war. Ta aba mapang. Anungji aki dang nungi anok Tsüla Milak nung. Ani agi rong atemtsü, ao agi rong temer, rong nungji mener, chuawa agi, nung chuawa. Ngetsük ona ango bua ta senla aoba rong, rong chua honüba, rong nung mener chuawa ang to. Anungji Rongchuyi ta ar di ya. Rong. Aji asenok süngküm agi araktepa yanglutsü, yangji mener, ngetsük bener, ango ona honütsü, chuawa agi. Iba dangji Rongchuyi ta ajar di. Tajung aji. Ta sürbo, piu nung October ta aba ya. October ita ya, asenok joko Mungbutenyi ta atsü. Mungbutenyi tetezü, joko tsüngküm taru tsar, mungbu tenük tsar, temulung latsüka. Arem mei tem ajunga to seyir külen, joko tsüngküm arur. Anungji mungbu tajung ka arur. Anungji Mungbutenyi, mungbu tenükba ita. Taji joko Mungbutenyi, tetezü mungbu ita. Mungbu tenükba ita aji. Joko aji hebo joko tsüngküm mapang arutsü ya. Aji seyir külen November arutsü ya. Tana mungbu to taru koji ji. Tesüngmangtsü temulung atsüka ba ya. Mungbu ji. Anungji kika süchir ya iba yimboksü ta ji, Yimboksüyi ta ji iba dang ya. Boksüyi. Tulok, tulok, tulok. Joko benjung achungba ita ka lir ya. Sati benjung aingi timba agir. Aji joko Yimboksüyi ta sü. Anungji yimer ajak chungdaktsüba, benjung chungdaktsüba dang yimboksü ta. Anungji yimboksü tetezü joko benjung ita aji. Yimboksü ita. Anungji süchir ya November nungji asütsü. Aser joko sati benjung kechisana ajakji benjung chungdaktsüba ajunga ji Yimboksüyi ta, iba dangji. November ita ya di. Hebo joko tak tatemer aluji tsüten noksa di. Apa alem tara ji. Aji December ta aba di. Tatembang nung December ta ba, iba dangji Luchi yi ta litsü. December ta dangji Ao nung Luchi yi ta sü. Alu achiba ita di ya. Luchi yi tetezü. Oh, ja. Ta December nungji alu tap ta alu chir ayuba dangji apa lema yur ta. Aji bo joko tsükla nung arung zanga to ji. Tsükla ita nung arung zanga to. Ta December ta ba dangji Luchi yi ta. Oh. Ta Luchi yi ta aliba ji ita. Ta yi ta aliba ji ita. Ta atoko ji. Joko ta tsüba ki Luchi yi, Yimboksü yi ta ba ji ita. Ita ta ba yi tetezü iba ji ati ji. Ta tsübur nung anok Ao oshi nung iba ita tenüng züngya züngkuba ji. Eta tukar di. Ta yamaji. Oh, ja. Ita tenüngji Ao nung. Oh. Ya teta kutsür diuji. Ai. Ni metetba tashi. Oh, kanga pelar. Aji January, February, March ta ini se kidang asenok. To. Ya biu se to. Ajang junga metet lir se to. Oh. Tanur to mai kati ya metet to. Ya memetet to. Asenok se ki. Oh. Joko. Tongtibang aji. Tanur dang school nunga. Oh. Ao oshi nung kaket nung ya tok sak dang to. Oh. Aor ita kui ali tenüng züluang ta so. Aja. Ta nung iba chang to saka January February ta la ta ya ka tsü mastertemi Ao mang to je. Ta diu ta. Ajak ita, ajak ya tajung, ano ya ita tajungba ji Yimboksü yi. Yimboksü yi to, ai to. Tetezü iba nungji jung jang to. Mang to. Oh to. Ai. Ta ko koi, yimpong jung ni jok su bang to ji. Aser bang no ka ja no. Chiten ni ja no, ai, ja ka züzüba ja, ja, chi, ja ka züba ja. Iba ita no ji, kanga tajung ano. Kanga tajung ano ya. Oh, aji, iba ya aser tanga shi asenok. Iba kanga tongtibang ka. Tongtibang ka ko ya. Aji iba ya asenoki tsürabur nungi iba ita tenüng. Oh, to. Ja aruba ya asenoki ano mamadoki. Tanurtemi iba ya ja ya jago zela. Ai, to. Ara bangla ano Aoji takar diba kamja. Aoji takar ko ya. Aji Aor agi ajaba to. Ita tenüng ajakji. Ta di ya. Kanga pelar no je. Ai, ja.